ڈڈیال آزاد کشمیر سچانی دے مقام پر بہت ہی خوفناک حادثہ ہویا۔ گڈی پوری ڈیمیج ہوئی چکی ہے۔ اے پراڈو گڈی سی ہے۔ اے گڈی آئی رہی ہونی ہے ڈڈیال نی طرف سوں، اگے جائی رہی ہونی ہے خادم آباد نی طرف، اتھا پہنچنی ہے تے اے گڈی مال لئی آؤٹ آف کنٹرول ہوئی جانی ہے، او گڈی مال لئی اتھوں پھری تے اچھنی، اگے جائی تے کھمے نال ٹکرانی ہے۔ تے کھما وی اساں چیک کری رہے آں، بالکل ڈیمیج ہوئی چکیا۔ اس نے وی تباہی مارن گیا۔ اے اس نا بمپر فرنٹ والا، اے اس نا بیک والا۔ تے باقی اگر اساں کھمے نی صورت حال چیک کرو تے کھما وی میں نا پورا ڈیمیج ہویا ہوا جی۔ اتھوں اساں چیک کرو، اے کھما سارا اندر ہوئی گیا۔ اساں پیغام ایہہ دیساں کہ احتیاط نال چلاؤ، ایہہ جڑے روزیاں چ بہت زیادہ لوک سپیڈ مارتے۔ ایمبولینس وی آئی ہے۔ فرنٹ اس نی بالکل تباہ ہوئی چکی ہے، بمپر اس نا ٹوٹے ٹوٹے ہوئی چکیا۔ اور اگر اساں کی اے سائیڈ چیک کراں، لیفٹ سائیڈ اس نی، اے وی بالکل ڈیمیج ہوئی چکی ہے۔ نقصان کوئی لکھاں نا وی نہیں ہے، کروڑاں نا نقصان ہے، پر اے نقصان کور ہوئی جاسی ہے، بندہ چلا جا، او واپس نہیں آسا، گڈیاں پھر بنی جانیاں۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت ایک اور برینڈ نیو ولاگ کن تے حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گڈو نکلن ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ ماشاءاللہ اج موسم صحیح تپنا پیا اور اس نی ضرورت وی آیا، کیاں کہ سرگی نے ٹائم تے بہت ہی زیادہ سردی ہونی، تے اس ویلا تے اساں ایہہ آخنے ہونے کہ تپ نکلے، تپ نکلنی تے اس ویلا اساں ایہہ آخنے کہ چھاں ہویا، اندر جاں، آرام کراں۔ جیسے میں ناں گھندا تاں ہوا وی چلنا شروع ہوئی گئی ہے۔ ادھر تو اساں بوٹے کنڈی اڑے، پر جدھر پتر آئے نا، ادھر اساں پتہ چلی گیا کہ واقعی ہوا چلی رہی ہے۔ تے انہاں بوٹیاں نی اگے اساں کی ضرورت پیسی ہے، جسا اے مہینہ گزرسی نا، اس توں بعد، کیونکہ انہاں نے سائے نی اساں کی کافی زیادہ ضرورت ہوسی ہے۔ تے باقی بوٹیاں نی اس ویلے تو ماری وی ہے تباہی اور 5-10 دیہاڑے گزرسن، اس تو بعد انہاں نے اپر پتر ہوسن۔ اس ویلے اساں کی پتر اس طرح نظر کونی آئی رہے، کیاں کہ اجے بہار نا موسم صحیح سٹارٹ نہیں ہویا، جے صحیح سٹارٹ ہویا نا، انہاں پر ہریالی آئی ہوسی ہے، بلکہ اچھنی پئی ہے۔ پھوٹ انہاں نے اپروں نکلنا پیا، کیاں کہ اجے پتر کچے، اے پکسن نا، تے اس ویلے اے صحیح ساوے ہوسن۔ اتھا ایک بوٹا نظر آیا، اس نے اپر سو نظر مارو نا، تے پلائی نا اے بوٹا آ، تے پر پلائی نے بوٹے نے ماری وی ہے تباہی۔ اس نے اپر اے چیز ہوئی گیا، اس تے چھت بنایا ہوا، اس نے ہن پتہ شتہ نکلی ہے، جسے اس نے پتہ نکلتے نا، تے اے بوٹا اساں کی نظر نہیں اچھن گیا، پتہ لگسی ہے کہ اے چیز یا چھتری نما جے تے چیز بنتی ہے، چھت بنتا ہوا۔ اور اس نے اپروں تندلے وی کافی زیادہ نیچے آئی رہے ہیں۔ اے چیز اساں کی بہت ہی پیاری لگی رہی ہے، پر اے بوٹیاں نی تباہی وی بہت ہی زیادہ مارنی ہے، کیونکہ اگر اے بوٹیاں چیز ہوئی جا نا، بوٹا تاں سکی جانا، نہ ہی اس نی گروتھ ہونی ہے۔ باقی اے جڑیاں چیزاں اس نے لٹکی رہیاں نا، انہاں نا ویو اپنا ہی ہے، کمال نا۔ ڈڈیال اساں جائی رہے ساں، تاں پہنچے آں اساں سچانی دے مقام پر۔ اتھا بہت ہی خطرناک ایکسیڈنٹ ہویا، اک پراڈو کھمبے نال ٹکرائی ہے، پوری اے ڈیمیج ہوئی گیا، فرنٹ اساں تک بالکل رہیا کونی ہے۔ اتھا کافی زیادہ عوام علاقہ وی آئی رہی ہے، تکنے واسطے، سننے واسطے۔ تے بہت ہی خطرناک ایکسیڈنٹ ہویا، اس وچ آخنے کہ بندہ ایک سوار سی، او اس حادثے چ محفوظ رہیا۔ گڈی پوری ڈیمیج ہو چکی ہے۔ اے پراڈو گڈی سی ہے، فرنٹ اس نی چیک کرو تو بالکل رہی کونی ہے۔ اچھا۔ سو خبر ہوسی نا کیا بنے؟ گڈی بجی گئی، او بچی گئے۔ اس کی کجھ نہیں ہویا۔ چلو، اے چنگا ہوئی گیا جی۔ اللہ نا لکھ لکھ شکر ہے کہ او بندہ اس حادثے چ محفوظ رہیا ہے۔ اے گڈی آئی رہی ہونی ہے ڈڈیال نی طرف سوں، اگے جائی رہی ہونی ہے خادم آباد نی طرف، اتھا پہنچنی ہے تے اے گڈی مال لئی آؤٹ آف کنٹرول ہوئی جانی ہے، او گڈی مال لئی اتھوں پھری تے اچھنی، اگے جائی تے کھمے نال ٹکرانی ہے، تے کھما وی اساں چیک کری رہے آں، بالکل ڈیمیج ہوئی چکیا ہے۔ اس نے وی تباہی مارن گیا۔ اے اس نا بمپر فرنٹ والا، اے اس نا بیک والا۔ تے باقی اگر اساں کھمے نی صورت حال چیک کرو تے کھما وی میں نا پورا ڈیمیج ہویا ہوا جی۔ اتھوں اساں چیک کرو، اے کھما سارا اندر ہوئی گیا۔ اے جے اللہ نا لکھ لکھ شکر ہے کہ اس سائیڈ کوئی بیٹھا ہوا کونی سی۔ اگر اس سائیڈ کوئی بیٹھا ہونا سی نا، تاں یقیناً اس نی اتھا موت سی ہے۔ اے اساں چیک کرو، پوری اے سائیڈ ڈیمیج ہوئی چکی ہے۔ اتھوں اے کھڑکی، اے پراڈو بالکل نال لگی گیا۔ گڈی نی ادھروں اے صورت حال رہی کونی ہے۔ پوری نی پوری اے گڈی اتھوں ڈیمیج ہوئی چکی ہے۔ اگے اے باہی رہے کہ اے بندہ خادم آباد رہا، او اس حادثے چ محفوظ رہیا۔ انہاں کوئی چوٹا شوٹا نہیں آ گیا۔ عوام علاقہ وی کافی زیادہ اتھا آئی رہی ہے، کافی دیر ہوئی گئی ہے اس ایکسیڈنٹ کی ہویا ہوا اتھا۔ اگر تازہ ہویا ہونا سی تاں اتھا عوام کافی زیادہ ہویا ہے۔ سر، اے حادثہ ہویا، ہن مسے اساں پہنچے آں۔ ڈڈیال رے ساں تے تکنے پئے آں۔ بہت شدید قسم نا ہویا۔ اللہ تعالیٰ، سننے چ ہے کہ بندے ٹھیک ہیں۔ بندے بچی گئے۔ چلو، بندے بچی جان، اے چیز پھر بنی جانی ہے۔ بہرحال جی، اے تساں نے اس چینل نے توسل نال اساں پیغام ایہہ دیساں کہ احتیاط نال چلاؤ، ایہہ جڑے روزیاں چ بہت زیادہ لوگ سپیڈ مارتے اور پتہ نہیں کیا وجہ کہ اگے خاص کر تاں افطاری نا ٹائم۔ ایرانی جنگ ہی جائی رہے نا یا کوئی سمجھ نہیں لائی رہی کہ کہڑی سائیڈ پہ جائی رہے۔ اصل وچ شام ٹائم عوام نی یا کوشش ہونی ہے ٹائم گھر پہنچی جاں تاں گھر آلے افطاری کری نا۔ نکا جیہا حادثہ نہیں، بہت بڑا حادثہ آیا اور اللہ تعالیٰ انہاں کی محفوظ رکھیا۔ مزید وی جتنے وی لوگ ہن، انہاں واسطے ایہہ ریکویسٹ ہے انہاں اگے کہ بچیاں پر خاص کر نظر رکھو اور بہت زیادہ سپیڈ ماری رہے، تے بڑے وی خود وی احتیاط نال چلاؤ۔ ایہہ گڈی پوری ڈیمیج ہوئی چکی اے اس حادثے وچ۔ ایہہ گڈی ہونی اے پراڈو، جس نی اس حادثے وچ بالکل حالت رہی کونی اے، بالکل تباہ ہوئی چکی اے گڈی۔ السلام علیکم، عزیز کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اتھا اساں چیک کری رہے آں، پراڈو نال بہت ہی خطرناک ایکسیڈنٹ ہویا ہے۔ اللہ نا لکھ لکھ شکر ہے کہ اس حادثے چ او محفوظ رہے۔ بڑا اللہ پاک نا کرم ہویا، رمضان نا مہینہ، کوئی جانی نقصان نہیں ہویا نے، بڑا اللہ پاک نا کرم ہویا نے۔ حادثے تو چلو زندگی نال ہی۔ روڈا بندہ پینا تو حادثے ہونے ہی رہنے۔ بالکل، پر شکر الحمدللہ کوئی جانی نقصان نہیں ہویا اس وقت۔ ایہہ بہت ہی خطرناک ایکسیڈنٹ ہے۔ ایہہ اساں چیک کرو، فرنٹ اس نی بالکل تباہ ہوئی چکی ہے، بمپر اس نا ٹوٹے ٹوٹے ہوئی چکیا۔ اور اگر اساں کی اے سائیڈ چیک کرو، لیفٹ سائیڈ اس نی، اے وی بالکل ڈیمیج ہوئی چکی ہے۔ اگر ادھر بندہ بیٹھا ہونا سی، یقیناً اس نی اس حادثے چ موت سی ہے۔ پچھلے وجی پھر پہلا بندہ نہیں سی۔ کیونکہ پوری اساں تکنے پئے، ادھر نال لگی گیا، سیٹاں نال تک کم۔ جی، تے کھمبا وی بالکل میں نا تباہ ہوئی چکیا جی۔ اتنی زور نال گڈی اس نال لگی ہے، تساں تکو کھمبا وی بالکل نال ہوئی گیا۔ اس نے نال جیڑیاں لیٹاں اس نا، او وی ٹٹی گئیاں، او وی نیچے پیاں ہویاں۔ اے اس نی سکرین ہے، اس نے شیشے سوں کی نیچے پئے ہوئے نظر آئی رہے ہوسن۔ اے اس نا بمپر ہے جڑا اتھا نیچے پیا ہویا، اور اس نا بیک سائیڈ والا بمپر ہے، اے جڑی گڈی اتھا رکی نا، او اس کھمبے نی وجہ سوں رکی ہے۔ اگر اتھا اے کھمبا نہ ہونا سی تاں اے گڈی بہت دورا تک جایا ہے۔ اور اے جڑی گڈی نیچے ٹلی نا، اس نے نشانات او اساں کی اتھوں لگی رہے، اتھوں اے گڈی نیچے آئی ہے۔ اوور سپیڈ سی ہے، ظاہر ہے تائیں اے گڈی کنٹرول نہیں ہوئی ہے، اتھا جی تاں کھمبے نال ٹکرائی ہے، جس نی وجہ سے اے گڈی تباہ ہوئی ہے اور اے گڈی رکی وی سا کھمبے نی وجہ سے۔ اگر اتھا کھمبا نہ ہونا سی تاں گڈی اتھا رکنی وی نہیں سی ہے۔ وعلیکم السلام۔ طارق صاحب، کیا حال ہے؟ آنے خادم آباد نہیں ہے۔ اس کی اے گڈی ہے۔ کیا پتہ ہن۔ یہ آنے کہ بندہ محفوظ رہا تو گڈی تو کھمبے نی وجہ سے۔ جی، یہ اللہ لکھ لکھ شکر ہے کہ اس حادثے بندے محفوظ رہے۔ ایہہ کیا اس نے تساں کی تھوڑے۔ اس گڈی نا اتھا ایکسیڈنٹ ہویا، اس سائیڈ سے گڈی بالکل ٹھیک ہے، پر اس نے دوسری سائیڈ سے جاؤ ہے، دوسری سائیڈ بالکل تباہ ہوئی چکی ہے۔ تکنے وچ تاں ایہہ لگی رہیا، اس گڈی نا جیہڑا ایکسیڈنٹ ہویا نا، او اوور سپیڈ نی وجہ سوں ہویا۔ اے گڈی جیہڑی ٹلی نا نیچے، اس جگہ سوں نیچے ٹلی ہے، اے اساں کی نشان نظر آئی رہے سن ٹائراں نے۔ اے گڈی بہت ہی سپیڈ سی ہے، ظاہر ہے تائیں اے گڈی کنٹرول نہیں ہوئی ہے۔ اگر سپیڈ گڈی نہ ہونی سی، ظاہر ہے کنٹرول ہوئی جائے۔ اے جیہڑی گڈی رکی ہے نا، او اس کھمبے نی وجہ سوں رکی ہے۔ گڈی نال تگڑی سی ہے، او اس کھمبے نال شاید لگی ہے، اتھا او رکی گیا۔ جیسا کہ اساں پہلے چیک کرایا، تے اس کھمبے نی اس حادثے وچ بالکل حالت رہی کوئی نہ، گڈی نی تے حالت بالکل ہی کوئی نہ رہی۔ جیہڑا کھمبا سی نا، اس نی وی حالت بالکل کوئی نہ رہی ہے، او وی بالکل نال چور مور ہوئی گیا، جڑی گیا۔ اے اساں تکی کھمبے نی صورت حال، اے اساں اتھا بمپر پیا ہوا، سکرین اس نی ساری ٹوٹی چکی ہے۔ اے اس نی کھڑکی ہے جیہڑی بالکل ٹین بنی گئی ہے۔ اے اس نی کھڑکی ہے لیفٹ سائیڈ والی، جیہڑی بالکل نال جڑی گئی ہے، پیپا بنی گئی ہے۔ اور اساں چیک کرو، او یہ چیز لیتی نا، او اس سائیڈ سے لیتی ہے۔ باقی اس نی ایہہ کھڑکی ہے جیہڑی بالکل نال لگی گیا جی۔ راج صاحب، بہوں بڑا نقصان ہویا۔ بالکل جی۔ یہ ہے کہ جانیوں بچی گئے بھائی ہور۔ اللہ نا لکھ لکھ شکر ہے کہ او بندے بچی گئے۔ بندے بچی گئے۔ اگر اس سائیڈ کی بیٹھا ہونا سی نا بندہ، زیادہ تساں تکو کھڑکی بالکل نال لگی گئی ہے۔ جی، بالکل۔ اس سائیڈ پہ آ کے بندہ بچی۔ فیر نقصان ہوئی سکنا سی ہے۔ جی۔ ایمبولینس وی آئی ہے، پر زخمی پہلے ہسپتال ہی پہنچی گیا، ایمبولینس لیٹ ہوئی گئی ہے۔ ایہہ گڈی بہت ہی بڑی سی ہے، جیہڑی اس حادثے وچ تباہ ہوئی چکی ہے۔ نقصان کوئی لکھاں نا وی نہیں ہے، کروڑاں نا نقصان ہے، پر اے نقصان کور ہوئی جاسی ہے، بندہ چلا جا، او واپس نہیں اچھنا، گڈیاں پھر بنی جانیاں۔ اساں ایہہ آساں کہ جسا وی تساں روڈا پہ ہو نا تے بالکل آرام سکون نال گڈیاں چلاؤ ہے، تیز نہ چلاؤ ہے، جتنی تساں احتیاط کرسو او بہتر ہے۔ آپو وی محفوظ رہسو تے دوسرے جیہڑے تساں نال آئے نا، او وی محفوظ رہسن۔ عوام علاقہ اس حادثے تکنے واسطے بہت ہی دوروں دوروں آئی رہی ہے، نہ صرف اتھاں نی عوام آئی رہی ہے بلکہ ڈڈیال سے عوام آئی رہی ہے، سچانی سے عوام آئی رہی ہے، سملوٹھے سے آئی رہی ہے اور خادم آباد سے آئی رہی ہے اس حادثے تکنے واسطے۔ اور اے جانی رہی ہے کہ اس حادثے وچ کتنا نقصان ہویا، بندے محفوظ رہے، یا ساری عوام اس حادثے نی معلومات کرنے واسطے اتھا آئی رہی ہے۔ ایکسیڈنٹ نی وجہ سے اتھا کافی زیادہ رش ہوئی گیا، عوام اتھا آئی رہی ہے معلومات کرنے واسطے ایکسیڈنٹ نی کہ اتھا ایکسیڈنٹ کس طرح ہویا۔ اور اللہ نا لکھ لکھ شکر ہے، اس حادثے سارے محفوظ رہے۔ اتھا بہت ہی زیادہ رش ہوئی چکیا۔ عوام آئی رہی ہے، معائنہ کری رہی ہے، آنے کہ اے بندے جیہڑے بچے نا، او ایئر بیگ نی وجہ سے بچے۔ او اساں چیک کیتے سن اگے، او باہر نکلتے سن۔ ڈڈیال آزاد کشمیر سچانی دے مقام پر بہت ہی خوفناک حادثہ ہویا۔ اس حادثے وچ بندے محفوظ رہے، پر اس حادثے وچ بالکل گڈی تباہ ہوئی گئی ہے۔ کہ اس حادثے وچ جیہڑے بندے بچے نا، او ایئر بیگ اس نے سارے جیہڑے کھلی گئے، اس نی وجہ سے بچے۔ ویسے بچنے نہیں سن، اور اساں چیک کیتا ہے کہ بالکل جیہڑی اس نی نچلی جیہڑی سائیڈ ہے نا، او بالکل ڈیمیج ہوئی چکی ہے، گڈی ادھروں بالکل نال لگی چکی سی ہے۔ اور کھمبے نی صورت حال وی اساں چیک کیتی ہے، او وی بالکل تباہ ہوئی چکی ہے۔ پتہ چلنا کہ اے گڈی بہت ہی زور نال ٹکرائی سی ہے کھمبے نال۔ ظاہر ہے گڈی نی سپیڈ بہت ہی تیز سی ہے، جس طرح گڈی کھمبے نال ٹکرائی ہے اور گڈی نی حالت کوئی نہ رہی ہے اور کھمبے نی حالت بالکل تباہ ہوئی چکی ہے۔ جس جس کی پتہ لگی رہا، او اتھا عوام آئی رہی ہے اس حادثے چیک کرنے واسطے۔ بہت دور دور سے عوام آئی رہی ہے اس حادثے چیک کرنے واسطے۔ جس جس کی پتہ لگی رہا، او اتھا سچانی مقام پر آئی رہی ہے۔ اس گڈی کول اتھا تکی رہی ہے کہ حادثہ کسا پیش آیا۔ انہاں ایئر بیگاں نی وجہ سے بچے جیہڑے اے کھلے۔ ترے سو چار ایئر بیگ اساں چیک کری رہے، جیہڑے اتھا کھلتے، اک او تک پیا، اک ایدا ہے، اک او پچھے ہوئی ہے۔ جیہڑے بیگ کھلے، جیہڑا اسی بندہ سی، او انہاں ایئر بیگاں نی وجہ سے بچیا ہے۔ تے باقی اے اساں تکی رہے، اس کھمبے نی بالکل حالت کونی ہے، تے گڈی بالکل ڈیمیج ہوئی چکی ہے۔ اس طرح جا انجن ہے، جا حصہ ہے، بالکل اس سیٹا نال لگی گیا۔ اگر اس جگہ کوئی بندہ ہونا سی نا، تو او لازمی اس نے وچ ڈیمیج ہوا ہے۔ اے حادثہ اوور سپیڈ کی وجہ سے پیش آیا۔ اے اساں چیک کیتا، گڈی او پچھوں نیچے ٹلی ہے، اتھوں کنی تے اے گڈی اتھا تکر آئی ہے۔ جسا اے اتھا کھلتی ہے نا، تو او اس کھمبے نال ٹکرائی تے کھلتی ہے، تو ویسے اس گڈی کھلنا کونی سی ہے۔ فرنٹ حصہ وی اس طرح اور سائیڈ نا حصہ بالکل تباہ ہو چکیا، ڈیمیج ہو چکیا۔ تساں کی ایہہ آساں، جسا وی گڈی تساں ڈرائیو کرنے روڈا تے نا، تاں بالکل آرام سکون نال کرو ہے، تیز گڈی نہ چلاؤ ہے۔ بندہ 2 منٹ لیٹ پہنچی جائے نا، او بہتر ہے کبھی نہ پہنچنے سے۔ اے پاپا ہور کوئی مارے خیال اچ اوور سپیڈ سی ہے انہاں نے، جس نی وجہ سے انہاں نی گڈی کنٹرول نہیں ہوئی ہے۔ تساں آپو بھی احتیاط کرو ہے، تے ہوراں کی وی صلاح ہے کہ احتیاط کرو ہے، آپو بھی بچو ہے، تے ہوراں کی وی بچاؤ ہے۔ اج نی ویڈیو دوران اگر کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے، تو معاف کریا، تے بول جا سوہنی خدمت کی نوی ویڈیو آرزو سیا، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔